Escuela de Comunicaciones del Pueblo Wayuu presente en el Festival de la Cultura Wayuu 2017. Uribia, atamaasü watta'ajeepa sütüma shi'ira kaasha, jontoroyoi, sünainmüin sawawa. Saa'u su'ttiain tü palajatkat ka'i, eeya wee'iyatüinjatüin tü wakuaippakat, tü washalirakat waya wayuukana. Sünain tü ee'iyataakat, entsü wayuu so'utkajee wüinpajee, uuchajee, wopujee, sünain shii'iyatüin sukuaippa. Taküin püchiki kaasha jümüin. Chi kaashakai, müshi sütüjaain wayuu, müshi ka'i wayakana. Ke'ichi shinia, kasa najia shinia, müshi wayakana, jamüin wayakana, wayuu waya, anüin waya. Sünainmüin joo su'ttia joo tü acto protocolario nünakat, eere tü centro cultural, eere sünaajünüin tü wakuaippakat, korolo saa'in, eeinjachi joo yootüin chi aluwataashikai sünain sukuaippa tü wee'iyatüinjatüin tü wakuaippakat waya wayuukana, chi alijuna Billy Bertel Díaz. Sünainmüin chi wekiipanejeeshikai sünain tü municipiokot, chi wekiipanejeeshikai sünain tü alcaldíakat, Luis Enrique Solano. Süsakaja'aya tia yaale, eesü wee'iyatüin wo'utkat tü wakuaippakat namüin na enshiikana sünain anajaa. La Red de Comunicaciones Pütchimaajana y la Escuela de Comunicaciones del Pueblo Wayuu presente en el Festival de la Cultura Wayuu 2017.